Chapter ma 24. Nyo go owacho bong Moses, bie malo bong Jat, in kod Aron, Nadab kod Abihu, kod joduong' 70 ma Israel, nyo winyori i kama bor. Nyo Moses kende ama labino chegini bong Jat, to jokilabino chegini, ji bende jokila kadho malo gi go. Nyo Moses obino, nyo bende owacho ri ji wach je pa Jat, kod ng'ide je, nyo ji je joduoko gi duond achiel, nyo bende jowacho, wach je ma Jat owacho, walatimo. Bende Moses ondiko wach je pa Jat, nyo bende oayo malo piyo i odikini, nyo bende ogeto kamim i yo piny tipo, kod pila 12, sano golo dinje 12 matie i Israel. Bende go odhiro nyichwo wuok i nyithindho ma Israel, momimo amiya mowang' kod ziko amiya pa siem ma dhof bong Jat. Bende Moses olimo adech remo, nyo bende oketho remono i baf. Nyo remo ni ariyo man ama go ogilo kuom kamim. Bende go olimo kandik pa kovena, nyo bende onjiko i wang' jowinj pa ji. Nyo jowacho, kis gimoro je ma Jat owacho walatimo, bende walayelo. Nyo Moses olimo remo, nyo bende ogilo remono kuom ji. Bende owacho, neni remo pa kovena, ma Jat otimo gi win ma kuom wach me je. Nyo Moses okadho malo, kod Aron, Nadab kod Abihu, kod joduong' ma Israel 70. Nyo joneno Were ma Israel, nyo ido nitie i yo piny tiend pere, gima chal paka gimotim wuok i tele safia. Bende ido chale paka del pa paw i lont mere. Nyo go konino ching' pere kuom jojut pa nyithindho ma Israel, jo bende joneno Were, bende jomedo chamo kod madho. Nyo Jat owacho bong Moses, bie malo bong an iye i tib. Nyo ibedi koro, nyo alamiyo in tele meza, kod tot, kod tet ma atieko ndiko, ni inyal fuonjo jino. Nyo Moses oayo malo, kod jariero pere Joshua. Nyo Moses okadho malo iye tib pa Were. Nyo go owacho bong joduong', gali ye ka ri wan, tundo sano watieko duoko bong win. Nyo neni, Aron kod Hur jotie gi win, ka nyach moro je nigi tik moro ma wiripo timo, yeyi go obini bong jo. Nyo Moses okadho malo iye i tib, nyo bende kota oumo tib. Bende luol pa Jat odong' kuom tib Sinai, nyo kota oumo kenyo ndelo 6. Nyo i ndelo mar abiriyo go olwong'o bong Moses wuok i dier kota. Nyo swat pa luol pa Jat ido chali gi mach manyeko kuom fwal pa tib i wang' pa nyithindho ma Israel. Nyo Moses okadho iye i dier kota, bende go okadho malo iye i tib. Nyo Moses odong' i tib ndelo 40 kod wuori 40.